A dònna, gh'ei patî? E a l'é un pö coscì. Si ricordi che i treuggi sono dei genovesi. Cammini, oriunda di Rebuffo col padre falsificato. Roberto, Giancarlo, Anna Maria, non allontanatevi, sapete che non voglio. E li lasci dimorare, poveri bambini. Già che non mangiano, almeno che se demoan. Senta, chiacchierona, lei non l'hanno cercata. E tanto che lo sappia, ai miei bimbi non ci manca nulla. Sì, solo che da mangiare. A duchessa di Galliera, i suoi bambini li ho visti io grattare il brenno col pane duro dal pollaiolo nella cascetta delle galline. Poveri figgeu, ma non li sente che da lontan scroscian come i bacchetti de carreghe? La vuole capire, signora? Nessuno mi insegna ad allevare i bimbi. E cos'è? L'istituto Gaslini? Ah, linguacciona, non mi faccia trascendere. Dunque, le faccio vedere chi sono io. Ne ha mai portate conche con la piuma? Bene, io ce la metto in testa per cappello. Si ricordi che con me non attacca, brutta pettegola. A pettegoli c'è nata lei. Io sono di Ravecca e me ne vanto. Concettì, jammo, facimmo ampressa, che fai? Stai dormendo? Scinne abbascio. E voi, lavannara, parlate cchiù chiano. Scì, strapunta do Massuero, a miliardario di Salita Prione, a sceicco, ti gh'æ trovou chì à Zena o posso de petrolio ch'o rende 4000 barili a-o giorno? Signora, voi state parlando con me? Sì, maccaron arrigou. Perché, bisogna farsi annunziare, rumenta centrifugata? E chi ce l'ha portato qui? Il treno della nebbia? A me le donne come voi mi fanno pena. Chiamatemi vostro marito. Ah, stellassa! E se non vuole altro... Ercole! Ercole! Lascia stâ quelli trei lì e vegni chì che gh'é do lou! Io l'aspetto qua. Comodo, comodo, non ci pensi che viene. Ercole! Ercole! Guardi, o fa unna permanente de scòppole à un e o vëgne subito. E non si avvicini alla conca, eh, che i marioli li ho contati. Limoni, limoni! A 40 l'uni li banani! Miæ, camminæ, repasso! Signora, a me nisciuno mi mette paura. Lo sappiamo, sei voî che mettei poia a-i atri. Ercole! Ercole! Dagghe unna bòtta à finî e vegni chì! A-i piccin no ghe dâ, danni solo a-i grendi! Miæ, o dà l'urtima scambellâ inta testa à un e pöi o vëgne subito. Tanto che 'o sapite, io vengo caldo caldo da Marassi. Ne sono uscito dopo 9 mesi. Aloa sei nasciuo oua. Ve serve un pisso de lenseu, piccolo neonato. Ercole! Ercole! Vegni chì che gh'é un poppon da fâghe a bua e da mettilo à nanna! Jimmy, jammuncenne! Sentite, parolaia, dite a vostro marito che domani Gimmo 'o squartatore sta ccà. Statevi bene, guaglione! Datia, che l'é nuvio, maestro dello scipariazione! Cöse gh'é ancheu? Torna e besagniñe à mezo? A Terre! A Gheri! Cöse ti veu? E a Terre, m'an dæto a drita pe do sgòbbo. Caccia zu o gran! Scì, coscì a ciòssa a pitta. A pischerla, pòrta sciù i pappagalli, o l'é arrivou a fetta de borra. Chi l'é ch'o ciamma Caio? Sei voî, dònna? Scì, son mi, saraffo. Voî sei quello che l'atra seia o n'à angosciou pe 3 oe co-a chitara à cantâ: «In mezzo al cuore c'è una ferita». Ma no ve vëgne mai in còrpo un mogogno da canili, da mangiâse unna chitara piña de menestron? Dònna, voî pe mi chì gh'accrescei, chì into carroggio gh'accrescian tutti. Pe mi sei un satellite fuori orbita. Chì mandæ di òmmi, ma che seggian grendi e gròsci. Ercole! Ercole! No cegâ o palo da luxe che pöi t'ô fan pagâ! Miæ, mæ maio o vëgne, o sponcia in là o canto do palaçio e pöi o vëgne chì à levâve a pua d'in sciô comò. Oh, dònna, tanto pe regolâme, v'ô mando à casa ò ô portæ via voî? Sei, za che son apreuvo à fâ o pacco. Dònna, se vedde che voî à mi no me conoscei. A ronseggio, mi ve conoscio comme! Avoltoio da posteggi, a sciacallo da turisti, chì no ghe n'é macchine da rompîghe a portea pe piggiâse o pægoa. Tutt'a-o ciù poei rompîme o cristallo do bolacco e piggiâve unna piccagetta pe lavâve a faccia. A brutto de moffa! Veddei, mi orriæ che fisci un òmmo, che ve mangio o canoezo. E mi invece orriæ che fisci unna dònna, che ve daggo un lerfon che passæ sotta a calòtta polare do treuggio e andæ à sciortî da-o trippâ à San Fruttuoso. Non avvicinatevi, sei, che se v'arrembate ve daggo unna mariöla into moro che v'arresta e maneghe ingheuggeite a-o còllo pe tutto l'inverno. Chì a va à finî che ancheu m'arroiño, vaddo à Porto Longone. E ciammælo o vòstro maio, ô fregoggio comme s'o fïse cornabuggia. E dighe ch'o vëgne. Ercole! Ercole! No l'arrancâ o paracarro! Vegni à man veue! A sirena da teiti, à mi poia no m'â mettei, me daggo pe 3 giorni e pe 3 neutte, e che se ne presente di Ercoli e di Sansoin, gh'appendo e bele a-o correzin! Ercole! Ercole! Stride la vampa! Lascia perde tutto e corri chì, e vittime lascile in tæra! Miæ, o conta i mòrti e o vëgne subito! Sciâ Cattæn, sciâ Cattæn, sciâ core subito là inte l'ostaia! Cöse gh'é? À seu maio gh'an dæto un sacco de bòtte! Torna bòtte? E l'é bella che ghe l'ò dito: Ercole, no ne piggiâ ciù che in casa ghe n'é! Ben, sciâ ghe digghe à l'òste ch'o e mette in frigorifero, che doman ghe mando quarchedun à piggiâle!